Anggi merga Ujung, bagi madekket anak beru nami, bere-bebere. Kudokken ngo karina nah. Enggo karina. Enggo? Lako tumatak mo kami, si merkakanggi merga Ujung bagi madekket anak beru, bere-bebere. Baing ke mo gendang mula-mula i. Enggo baing ke gendang mula-mula, asa mersembah kami mi Empungta Mula Jadi Mbellen bagi madekket pertua, angka pertua isen, asa baing ke mo gendang sembah i. Jadi, derrang madekta pido gendang suyuk-suyuk, asa mersuyuken kita si merkakanggi, asa tabaing le aturanna ti. Jadi, kuakap abang perjolo nanti. Mulai kami langsungkan, langsung mulai ke tempat. Orang belum bisa derrang, kok. Permusik nami, lako mersisuyuk-suyuken ma kami si merkakanggi bagi madekket anak beru nami, baing ke mo gendang suyuk-suyuk i. Jadi bagi mo, enggo kita sempe mersisuyuk-suyuken, bagendari pe pertikki en asa ibereken kami mendahi ke anak beru nami, bere-bebere. Lias ate mo mendahiken kene puang nami, ibagasen katika en lolo sampang ateta kerna enggo menjalo pemasu-masun, imo bere, permaen nami i tengah-tengah kuria i nai. Idi ngo tong lolo sampang ate nami mengidah kene karina kula-kula nami. Molo ngidah kami sisada kene, sisada ulaan kene, i ngo lolo sampang ate nami tong. Jadi bagi mo nemuken mi jolo ni ari en, barang kade nola pe si lako naing boi siulanken, tong sada kata sada urat kita. Merkiteken idi, raja nami, tah manang bakune pe pekkiroh nami mendahiken kene. Isen mo kate nami nan suyuk nami, sembah nami, janah langsung mo kate nami, janah sima mo kate nami pasu-pasu kene kami, kami pemeru ndene. Idi mo kate nami rana nami, tah manang bakune pe rumangna, pengalap nami lolo sampang mo ate ndene. Asa kate nami pande nami. Ako ningku suyuk kami, kujalo kami pasu-pasu tarap kula-kula nami en. Asa kate nami, baing kene mo gendang suyuk-suyuk i dekket gendang pasu-pasu i. Lias ate. ndene ndai enggo ijalo kami, mbelgah mo memang. Sai anggiat mo merkiteken sodip nami dapet pasu-pasu ke kan Tuhan. Sai anggiat mo gabe pencarin ndene mi jolo ndaren, asa lot dalan ndene lako pasangapken karina raja ni kula-kula ndene. Mella pe piliren rana lias ate na boi pasakat kami mendahi ke, asa dapet mo bage empama situa-tua: asa kabang mo nina ranggisa, senggep i galak page. Menjalo mo kami memperumbisa, po syukur ndene, kan Tuhanta jalo ke balesna merbage-bage. Jadi bagi mo, karna enggo roh mo ke ndai, mengidah pertikin mo kita tih, nang so mi pasu-pasu nami tih. Jadi kita pe, si merkakanggi merga Ujung, karna pengantin mo asa merpesta kita isen, asa meriah kita isen, kita pe kennah lolo mo ukurta lako pajoloken pengantin, las isi mo tadadap angka sangkunta masing-masing. Enggo, asa tapido tatakta misi. Jadi tong mo bage si ndai. Kuakap sukut mo perjolo tih. Sukut nan perjolo. Pengantin mi jolo mo. Ia, sukut mo nan perjolo da, bang. Permusik nami. Lako roh mo kami mermeme dukak nami sen, asa baing ke mo gendang nan narembang misi. Permusik nami. Asa sakat si mende, sakat si merandal, baing ke mo kasakaten ne. Kita karina merga Ujung, ulang meter laus mi kursi. Isen mo kita asa tadilo kula-kulanta. Beru nami, buat ke beras pihir. Pengantin. Sukut i jolo, dekket pengantin. Iya. Iya. Jadi songon i ma di hamuna raja i, hula-hula nami Naiambangan Tampubolon. Nunga rade hami manjalo di haroromuna raja nami, asa ro ma hamu tu tonga bagas nami. Jadi mauliate ma di hamu amang boru nami Ujung. Jadi tu hita pe, tu hita pomparan ni ompunta Sapala Tua Tampuk Nabolon, boru, bere, ibebere. Suang songon i anggi doli Silalahi, dongan saboltok Sitompul. Mangihut boru, bere, ibebere. Tarlumobi ma dongan tubu nami na diboan hami sian Binjai, secara khusus dongan tubu nami na dapot nami di Sidikalang on. Asa dison ma hita marnatampak mangalusi gokkon dohot joujou ni pargellengonta marga Ujung. Songon i ma gora-gora sian Tampubolon, mauliate ma. Sia, tarlumobi ma di hamu hula-hula nami Simarmata, tulang nami Sijabat, bona tulang Sijabat, bona ni ari Sidabutar. Asa dison ma hita raja nami Raja Bolon marnatampak mangihuthon joujou ni pamoruonta marga Ujung. Jadi songon i ma nang di hita tulang Simarmata. Tarlumobi ma nang di hita na maranggi sian pomparan ompunta Ompu Tuan Binur, Simalango, Saing, Simarmata, Nadeak, suang songon i nang di hita kan na maranggi sian pomparan Si Raja Naiambaton. Boru, bere dohot ibebere. Asa rap udur hita mangihuthon raja ni amang borunta Tampubolon. Songon i ma gora-gora sian tulang Simarmata, gabe horas. Jadi las songon i ma di hamuna hula-hula nami Lumban Gaol. Dung singkopan do. Raja Naiambangan Tampubolon, termasuk ma muse hula-hula nami Lumban Gaol, tulang Hutagaol, bona ni ari. Ya. Bona ni ari Banurea Tinendung, tulang rorobot Manalu. Las ihut ma muse dohot hula-hula na marhahamaranggi, Simanjorang, Simanjuntak. Dohot hula-hula bapa na marhahamaranggi, Purba, Simamora, Berutu. Las dohot hula-hula naposo. Las ihut ma muse dohot hula-hula mulai sian na tua sahat tu naposo. Sahali masuk ma hamu, amang raja. Las songon i ma di hita punguan ni Toga Marbun, Si Raja Lumban Gaol, na adong di luat on, suang songon i na sambanji, di gora-gora ni pargellengonta, borunta, santong, rippa ma hita di pogu ni alaman on. Songon i ma pangidoan, mauliate ma. Amang parmusik nami, naeng ro ma raja ni hula-hula nami.